Нурай, изеннер. Изеннер. Пӱӱн сірер піске нимедеңер чоохтап пирерге сағынчазар? Мин пӱӱн сірерге хакас кип-азахтарынаңар чоохтап пирерге сағынчам. Кибірліг хакас кип-азахтары ол санда кӱннің сай алай ба ӱлӱкӱннерде кисчең кип-азахтар. Узунның алынҷа оңдайларын хайраллап халғаннар. Ӱлӱкӱннерде чазанҷаң кип-азахтар ӧӧнінде торғыдаң тігілчелер. Кӱннің сай кисчеткеннерін, тізең, лоопактаң алай ба тӱк аралығ оңдайларынаң тікчелер. Торғы материалларын Хакасия чирлерінзер Хыдаттаң паза Ортын Азиядаң ағылҷаңнар. Ӱлӱкӱнде кисчең кип-азахтар ӧңнері аймах пасха полҷаң. Хызыл, ноған, тигір кӧк, хара, пасха даа ӧңнері полған. Хакасияда хакас кип-азахтарының кизектерін кӧрзе, аны піди пӧлерге чарир. Кӧгенек, чібек хур, иңмен, мойдырых, сигедек, поғо тіп. Пу кип-азахтарның кӧрімнері аймах ӧңніг. Чылтырах, хоос, пай, сіліг, чағаяхтығ, хурлығ, тӱк чабыхтығ, монҷыхтығ полған. Кип тікчең материалдары тулуп, хамғы торғы, килиң, килиң торғы, манных, киден алай лоопактаң иділген. Истернің ӧңнері тигір кӧк, от кӧк, хызыл, ах, хара полҷаңнар. Хысхы соохтаң хайралланарға итсе, тон кизерге кирек полыптыр. Ӱлӱкӱнде, пайрамнарда аймах пасха кип-азахтар тігілҷең. Я, пу хакастарның кип-азахтары полза. Че, алғыс ползын мындағ хысхаҷах чоох ӱчӱн. Че, паза тоғысханҷа, я, анымҷохтар. Паза тоғысханҷа, анымҷохтар.